Tuḍeḍ waḍu tmurt-iw. Ah, pour l'ancienne génération, les nostalgiques. Ah, Arezki Moussaoui. Ad uɣaleɣ ad ẓreɣ lwaldin-iw. Uhem ṭerreɣ, uhem ṭerreɣ, lɣerba tejreḥ ul-iw. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar Tizi Wezzu. Ḥemmleɣ tamurt-iw, bɣiɣ ad tt-ẓreɣ, lameɛna yeqleb Ladwan ugadeɣ. Ḥemmleɣ tamurt-iw, bɣiɣ ad tt-ẓreɣ, lameɛna yeqleb Ladwan ugadeɣ. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar Tizi Wezzu. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar tmurt ad nerzu. Nruḥ ar udrar ad nẓer lwaldin, ad neḥḍer i urar akked tmeɣriwin. Nruḥ ar udrar ad nẓer lwaldin, ad neḥḍer i urar akked tmeɣriwin. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar Mecla nerzu. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar Fuɣna nerzu. Cedhaɣ taɛzizt-iw, aṭas ay teṣber, iḥemmel-itt wul-iw, yebɣa ad tt-iẓer. Cedhaɣ taɛzizt-iw, aṭas ay teṣber, ay iḥemmel-itt wul-iw, yebɣa ad tt-iẓer. Abrid n Mersi di lweqt unebdu, ad nruḥ ay nneɣ ar Fuɣna nerzu. Oui, souvenir, souvenir, Arezki Moussaoui, ça nous rappelle la bonne époque. Il y aura également avec nous Younes Boudaoud, d netta i yellan justement derrière cet appel, un appel du cœur pour soutenir et aider, venir en aide à Belkhir Mohand Akli, qui, je vous le rappelle, est dans une situation très délicate. Donc, Younes Boudaoud, qui n'est plus à présenter d'ailleurs. C'est parti. Ad nesɛer ɣur-wen lexbar ɣer ineggura, isegnas-nni-ken d iqeddasen n tura. Winna d lmuḥal ur yesnusuy ddnit-is, d argaz d wawal-iw d taqbaylit-is. Ad nesɛer ɣur-wen lexbar ɣer ineggura. Werǧiya teṛṛiz la moto, ad teɣleḍ terṣa f lgaṭu. Werǧiya teṛṛiz tessegnit, ad teɣleḍ terṣa f lgaṭu. Werǧiya teṛṛiz la moto, ad teɣleḍ terṣa f lgaṭu. Werǧiya teṛṛiz tessegnit, ad teɣleḍ terṣa f lgaṭu. Digan ṭrist i tejmaɛt, ilmeẓyen tizehbliten. Ǧiǧan tcemmaɛt, wid ɛettafen xaṭra. Digan ṭrist i tejmaɛt, ilmeẓyen tizehbliten. Ǧiǧan tcemmaɛt, wid ɛettafen xaṭra. Digan ṭrist tcemmaɛt, ad teɣleḍ terraẓ tejmaɛt. Voilà, Younes Boudaoud. Il y a également une artiste qui monte, une très très belle voix de la chanson kabyle. Elle s'appelle Samira Aït Hamouda. Allez, place au direct, on va essayer de prendre Younes Boudaoud. Normalement, il a dû régler son problème. Voilà. Alors, on va essayer de le prendre d'ici un petit instant. Voilà, normalement, c'est bon, il doit être avec nous. Allô ? Ah, allô ? Azul a Younes. Azul a Galil, j'ai un problème technique. Ça fait finalement la Chine et ma Chine. Oui, j'arrive pas à la couper. J'ai éteint le PC, j'ai rallumé et il revient. C'est un fantôme que tu as dans ton ordinateur. Un virus ou quelque chose, ouais. Un djinoun. Azul a Younes, ansuf yis-k, bienvenue sur les ondes de Radio Canut. Merci d'avoir répondu présent. Merci à vous aussi pour cette invitation. Tout l'honneur. J'espère mazal leɛbad ad smeḥsisen i radio. Ah oui, llan, nekkni c'est des hiboux chez nous. Ils dorment jamais. Alors, Younes, l'objet de l'appel, hein, justement, c'est cet appel que tu as lancé. L'appel, donc, c'est bien beau d'évoquer des gens quand ils sont morts. Mais quand ils sont vivants, personne ne pense à eux. J'ai entendu tout à l'heure parler de Jean Amrouche. Oui, c'est quelqu'un qui a laissé. Mais aussi, il faut voir la tombe de Taos Amrouche. Ouais. Dans quel état elle est. Ouais. Il faut voir axxam n Zerruqi Allawa, ad as-yerḥem Rebbi, dans quel état elle est. Axxam n Jean Mouhoub Amrouche. Axxam n Dda Sliman daɣen. Axxam n Sliman Azem. Tout à fait. Je vais vous dire, Zerruqi Allawa, tellement il n'y avait plus personne qui puisse payer sur sa tombe, kksen-tt-id, ṣṣerɛen-tt, ḍeggren-tt kan dinna di cimetière. Ouais, il est dans une fosse commune. Nḥemmel, nekk i d-yuli le militant. Lɛib, Younes, justement, ayagi d lɛib. S'ils sont kabyles, s'ils sont de ces gens-là, c'est l'amour à ces gens-là qui crie en moi. Malheureusement, ur ẓriɣ ara ma fehmen Leqbayel tiɣriwin-inu. Non, ur fehmen ara. Nekk ass-agi walaɣ Belxir Muḥend Akli, d yiwen d-yeǧǧan i la culture kabyle aṭas d waṭas. D anwa i d Belxir Muḥend Akli, Younes, en quelques mots, pour les gens qui le connaissent pas? Belxir Muḥend Akli, c'est un ancien chanteur des années 70. Netta i yeɣnan tumɛint n tsettusin, Sidi Ḥmed Abudali, et beaucoup d'autres chansons à succès à l'époque. Il était acteur aussi de cinéma, de films vidéo, deg Imenza, avec Slimane Chabi. Belxir Muḥend Akli yexdem plus de 80% n tuɣac n Fahem Muḥend Saɛid. Et même certaines chansons de feu Rahim. Oui. Pour ne citer que cela. Ass-agi, Belxir Muḥend Akli est paralysé partiellement. Donc, il ne peut pas travailler. Ses droits sont occultés, spoliés par l'État algérien. Belxir Muḥend Akli, yiwen usennay ur d-neqqar ara aḥ, ur d-tecci ara. Yuɣ-itent ɣer daxel, yessusem. Alors, il est de mon devoir d'artiste et de mon devoir d'humain. J'ai fait un appel à la population kabyle, aux artistes kabyles, et l'histoire retiendra. Je leur ai fait des appels directs. L'histoire, j'ai ouvert une cagnotte. Aujourd'hui, il s'élève à 890 euros. Anda, Younes? Est-ce que Belxir Muḥend Akli? Drus. 800 90 euros. Oui. C'est une honte pour nous tous. Mais au moins l'histoire retiendra que la majorité des gens qui ont aidé, c'est le public de Lyon. Et c'est pour ça que j'ai opté avec la radio Canut d'organiser un hommage le 10 mars à Lyon en faveur de Belkhir Mohand Akli. Je remercie icennayen i d-yerran tiɣri, qui a répondu favorablement, en l'occurrence, Arezki Moussaoui, Kamal Sennan, Mohand Inas et Samira Aït Hamouda. Nous allons rajouter à ces artistes un grand film, ajdid, Assarouf, amaynut, oui, intitulé Le Grand Pardon. Tout ça le 10 mars à Lyon, inch'Allah, pour au moins assurer la cagnotte au moins à 1000 euros. J'appelle le public lyonnais, de Saint-Étienne et les environs, de venir sauver la face. Parce que c'est un artiste kabyle qui agonise. Et c'est à l'image des Kabyles. Ma nettzuxxu neqqar-as nekkni d Leqbayel, nesɛa nnif, ur ilaq ara anaẓur-nneɣ ad yettmenṭar deg iberdan, balak ur yesɛi ara d acu ara yečč. Wellah ar d lɛib fell-aneɣ. Alors, ttikleɣ ɣef le public lyonnais et les environs ad d-ilin ad mguggin le 10 mars iwakken ad nɛawen argaz-agi. Attan tiɣri-w i kenwi d kennemti yettɛicin di temnaḍt n Lyon. Donnons une leçon aux autres. Younes, justement, di Paris, 1 million de Kabyles, il n'y a pas eu d'action en faveur de Belkhir. Ya dalil, win ɣer truḥeḍ ass-a ur fki la salle ad ak-d-yessuter 1000, 2000 euros. Est-ce que ad nexdem pour la salle, ad nexdem pour soutenir Belxir Muḥend Akli? Les chanteurs win tqesdeḍ, ad yili Rebbi balak 40 n ssna ur yecni ara, mi tqesdeḍ ad ak-d-yini nekkini sɛiɣ un contrat. Aw, tesɛiḍ, aql-ak d les chanteurs, aql-ak d les artistes. Un contrat pour chanter et gagner de l'argent, mais pas pour participer à un gala de solidarité. Oui, tout à fait. Sɛan akk les contrats tura, nunfan d akk les contrats, sɛan les contrats, sɛan, il me semble, c'est honteux. Ad ten-twaliḍ, Younes, t'inquiète. Ṣaḥḥa, tesɛiḍ un contrat, je suis d'accord. Tesɛiḍ un contrat. Qu'est-ce que c'est que 10 euros à la cagnotte?